राम राम सगळा ने। तो भाई SM व्लॉग पर थारो एक बार फेर स्वागत है। तो भाई कियां हो थे, ठीक हो? मैं आई तो शॉर्ट वीडियो बनाने ही, मैं की शॉर्ट वीडियो बनावां। तो देखो शॉर्ट वीडियो के बनाई हूँ, बात मैं पछे बतास्यूँ थाने। तो एक भाई सब्सक्राइब है, बांगो मैसेज आयो है के थे घूंघट पर वीडियो बनाओ। है नी, के घूंघट की, मतलब किंगे सामा काढ़णो चाहिए, और पति देव जी बैठे है और कोई बैठे है तो घूंघट काढ़णो चाहिए, नहीं काढ़णो चाहिए। और मने के थे थारो भी एक्सपीरियंस जो बताया, जो भी थे घूंघट कियां काढ़ता, नहीं। हाँ, नई नई शादी होवे तो घूंघट कियां काढ़्या करे। अब बांगो नाम तो के ल्यूं, बांगो मैसेज आयोड़ो है, थे लोग देखो तो देख सको, मैसेज आयो बांगो। तो देखो, बे मने कह्यो है कि घूंघट पर वीडियो बनाओ, और मने भी अच्छो लाग्यो। देखो, थे बता दिया करो कुनसी बात पर वीडियो सही रहवे, कोई किंगे दिक्कत ना आवे, इसो वीडियो व्लॉग मैं बना देऊँ संस्कारी राजस्थानी बातां में नी। बे मैसेज कर्यो, अब बनाणो तो मने है, नहीं बनाऊँ, नहीं बनाऊँ, बनाऊँ कि नहीं बनाऊँ, पण म्हारो जी कर्यो कि बनाणो चाहिए। सही मैसेज कर्यो, बिल्कुल सही मैसेज कर्यो, मने अच्छो लाग्यो। तो भाई देखो, घूंघट की बात तो देखो इयां है, घणो लंबो के करां वीडियो। तो आज की है कि मेरे भी मेहमान आने वाला है और शॉर्ट वीडियो की मैं थाने इयां कहूँ, देखो मने टाइम भोत कम मिले, मेरो फोन ही उठाईज्या कोनी, आलतू फालतू फोन तो मैं देखूँ तो ही कोनी उठाऊँ, पर जरूरतमंद फोन कोनी उठाईज्या। देखो नणद की बेटी को फोन आयो, मैं दो चार बात हुई, एक दिन मैं इसी फंसी, बांगो फोन कोनी उठाईज्यो, मेरे इतो पछताओ होयो। तो मैं कोई कारण कोनी आ सकी। तो आज मैं नणद, मैं सोचे ही, मैं क्यो बेचारी आई, देखो आपां बुला कोन सक्या, बात कोनी हुई। मैं भगवान सुने, देखो सच्चे मन पुकार करे तो। मैं क्यो देखो भेन बेटी है, बेचारी भेन बेटी ने आपां बुला कोन सकां, भेन बेटी को फोन कोन उठा सक्यो, कित्तो गलत है। भई आलतू फालतू फोन नी उठाओ तो कोई नी, पण भेन बेटी को फोन उठाणो चाहिए। तो भाई अबार म्हारे नणद की बेटी को फोन आयो तो मैं भोत खुश हुई। तो आज म्हारे बे आण लागरिया मेहमान, तो भाई घूंघट पर आ वीडियो चालू करां। देखो घूंघट की बात देखो इयां है के चाहे गांव का परिवार हो चाहे शहर का परिवार हो, है नी। मैं गांव में बड़ी होड़ी हूँ, गांव में सासरा और इतनी बड़ी सिटी में रहण लाग री हूँ, पर मैं जिकी चीज देखी हूँ बा बताऊँ और जिकी समझी हूँ बा बताऊँ। भाई घूंघट की जिके रिवाज है नी, जिके परिवारां में, चाहे गांव को परिवार है, चाहे शहर को परिवार है, घूंघट की रिवाज है तो है। देखो के कई कई घरां में तो अजी ही इयां ही है के सासू सामने बैठी है, है नी, तो बहू घूंघट राखसी। और कई कई तो सासू हूँ बोले ही को, लुगाई हूँ लुगाई घूंघट राखे। पहली मैं छोटी होती नी वही हंसती, लुगाई लुगाई घूंघट राखे, पर गांव में राखे। गांव में तो नी, कई कई आंगो तो ओ ही नियम है के कमरे में है, एकली है जिते, और बारे निकली तो घूंघटे में ही रहवे, चाहे देवर हो, चाहे जेठ हो, चाहे सुसरो हो, चाहे सासू हो, चाहे बेटो हो, चाहे बेटी हो। यानी गांव में कई परिवार, और बा लुगायां की पे घूंघट में रेवे, तो बा लुगायां की बातां चाले। इयां केसी के फलाने की बहू भाई कदी मुंह उघाड़्यो को देख्यो, बिंगी जय जयकार होवे। मैं कुन म्हारी माँ को नाम कमायेड़ो है, म्हारी माँ की कई बातां इसी है जिकी आगे एक लोग कोई देख्यो तो ध्यान ही होलो, तो लोग यानी केवे तो यानी माने कोनी के फलाने की बहू क्या बात है। तो घणो वीडियो कोनी बनावां मोटो, तो भाई घूंघट पर ही बनाणो है नी। तो घूंघट की बात इयां है, देखो जिके परिवार रीति रिवाज है तो बीं हिसाब हूँ घूंघट राखणो चाहिए। और घूंघट राखे हूँ कोई छोटो मोटो थोड़ी हुवे। और घूंघट भी किस्यो राखे, थाने मैं एक बात बताऊँ, घूंघट काढ़ने का तरीका हुवे, है नी? भई देखो सही घूंघटो तो तीखो ओ होवे, आपां बोरियो बांध लिया जणा इयां तीखो तीखो सोहणो लागे। ओ देखो मैं तो अभी ये दुपट्टो ओढ़ राख्यो, बाकी सही घूंघटो तो ओ ही होवे। ई हिसाब हूँ भई थोड़ी थोड़ी ढकेड़ी होवे और जाडो ना पेरे, पतलो होवे जणा बीं मांकर दीखबो करे, बाद में आदत ही पड़ जावे। आपां घूंघट काढ़ण लाग ज्या नी, मैं मेरे सासरे आज भी जाऊँ नी, मैं बस इयां ही रखूँ। भई पतली साड़ी पहर ल्या, ओढ़नी राख ल्या तो अठकर मांकर दीखबो करे। अब कई कई घूंघट कियां काढ़े, मैं देख्या, ओ, अब ओ कोई घूंघट है की? हैं? ओ तो एक सांग काढ़ दियो। भी। नई नई बीनणी इयां घूंघटो काढ़े चोखो लागे, नई नई बीनणी तीखो घूंघटो ही चोखो लागे। और कई भाई एज आली होज्या जणा इयां भी देखे, जणा इने काणो घूंघटो केवे। तो बे तो बड़ी एज आली होज्या जकी काढ़े। नई नई बीनणी के तो देखो इस्यो तीखो घूंघटो ही सोहणो लागे। है नी, घूंघट काढ़ण का ई तरीका होवे। तो भाई मेरी बात किसीक लागे, बताया। और भाई इयां भी पूछ्यो कि भई पति देव जी बैठ्या है, नई नई शादी हुवे तो घूंघटो कींगे सामे काढ़णो चाहिए। देखो, मैं तो म्हारी सोच बताऊं, अर आच्छो भी नी बतावे के नई नई शादी हुई है नी, तो भाई पति देव जी बैठ्या है और माँ बैठी है, भेणा बैठी है, ससुर बैठ्या है, भई कोई बैठ्या है, पति देव जी बैठ्या है तो घूंघट राखणो ही चाहिए। अर सौ बात की एक बात, मैं तो आ कहूँ, झीणो ओढ़णो राख ल्यो, झीणी साड़ी पेर ल्यो, पर नई नई शादी हुई है, आपगे कमरा मूं निकले नी, तो सोहणा कपड़ा पेरणा और रूम मूं बारे घूंघटा में ही रेणो चाहिए। घूंघटा ऊं कोई मरे थोड़ी है। गायां भैंस्यां को काम है तो आगे लेर बाखळ में फिरे तो घूंघटो काढ़ेड़ी बीनणी किती सोहणी लागे। अर चूल्हा कने काम करे तो घूंघटो काढ़ेड़ी बीनणी किती सोहणी लागे। हाँ, कपड़ो ई तरीके को ल्याओ, सूती सूती, के देखो घड़ी स्यात तो आपां भारी पेर लेवां, पर चॉइस काम करां नी घर में, जिके परिवारां में काम होवे गाय भैंस घर खेत को, तो भारी कपड़ा को सुवावे। सूती ओढ़णा, झीणा झीणा या साड़ी पेर लेणा चाहिए। तो मैं तो आ ई कहूँ, पति देव जी हो चाहे ना हो, रूम बारे रेवे नी तो नुई बीनणी ने घूंघटे में अर सोहणो चूड़ो अर कपड़ा पेरगे ही राखणा चाहिए। तो मैं तो आ बात बताऊं, रीति रिवाज है। अर घूंघटो, नई नई बीनणी तो घूंघटे में ही चोखी लागे। अर बाकी तो अब वर्तमान समय में इयां है के भाई वर्तमान समय में आपगे जचे जियां करे, पर मने कियो जणा ई बात पर मैं वीडियो बणा री हूँ। और रूम ऊं बारे निकल, मैं कहूँ नयो नयो ब्याह होयो है तो पति देव जी बैठ्या है, सासू बैठ्या है, बोलणो भी नी चाहिए बिना फालतू। तो कई साल थे आ चीज करगे देखो के भई घूंघटा में रेवो और भई बोलो ना बिना फालतू, भई आपके पति देव जी हूं भई कमरा के मांयने करण वाली बात करो। पहली आला टाइम में तो नई नई शादी के मतलब रूम के मां पति पत्नी सोवे अर बारे आवाज आती नी, गाम में बात चाल जाती के फलाणियो फलाणी बू बोल्या जिको बारे तक सुण्या के, फलाणियो फलाणी बू बोल्या जिको बारे तक सुण्या, या बात चाल जाती, जमानो। पर आजकल भई तो पहली जितो तो कोनी होवे, पर जिकी परिवार की रीति रिवाज संस्कार होवे नी बीं हिसाब मतलब रेवणो चाहिए। और कई साल मैं कहूँ आ चीज करगे देखो, जिके नई शादी हुई नी, बाना कूर पूछ्यो होवे, भई नुई नुई शादी हुई है नी, थे घूंघटे में रेवो, अर घूंघटे में रेवो, सोहणो चूड़ो पेरो, सोहणी बीनणी बणगे रेवो, अर बिना फालतू बोलो ही ना। अर सासू सुसरा, नणद जिठाणी, जे थोड़ी बहुत इयां कड़वी लागे बात तो थे सुणगे रह ज्यो और बोलो ना। थे 5-7 साल, 10 साल ई तरीके हूं थे रहगे देखो, घूंघटे में और काम करो होवे जिस्यो। देखो, बिना फालतू काम तो होवे कोनी, पर होवे जितो काम करणो, भई टेम सर उठणो। कोई 3 बजे तो देखो उठीजे कोनी। आजकल 5-6 बजे बहुत होवे, 5-6 बजे उठो, होवे जिस्यो काम करो, है नी। काम सलट्या बाद में दिन में आपके कमरे में रेस्ट कर ल्यो, शाम ने टेम सिर काम लाग ज्यो। सासू सुसरा भई परिवार चावे नी के आ बीनणी इयां रेवे, जिकी बात में जय जयकार होवे, बीं हिसाब हूं रेणो चाहिए। तो घूंघटे में कम बोलगे थे रहगे देखो 5-7 साल में, और फेर थे 10 साल, 5 साल बाद में थे देख्या बींगो रिजल्ट के आवे। है नी? अर मैं मेरो कहूँ तो देखो, मैं कुंभ राशि वाली हूँ, मैं भोत रिसाड़ू हुई। अर मेरी सासू याई चाहती के घूंघटे में रेवे। अब घूंघटो शुरू शुरू में के दोरो लागे, तो भाई, म्हारे भैंस वैंस राखता, मैं उठ तो 3 बजे ही जाती, मुँह उघाड़्या, तो झूठ कोन बोलूं, म्हारे जेठ जी सीधा साधा है। मेरी सासू ने घणी बार कहता, पिछले पासे घर हो जेठ के, के बीनणी बिना घूंघटे फिरे। यानी आज के टाइम में मेरे खातर सही केवे के आ घूंघटे में ही रेवे। के म्हारी नणद रेवे, मैं रेवूं अठे नणद और मेरो नानेरो है बीं गली में, है नी? तो कई जणा तो इयां कहता, नानेरो है, थे घूंघटो क्यूं काढो? पर म्हारी नणद गो मतलब भावना आ ई ही के भाई म्हारी गली में आवे तो घूंघटो काढणो, अर म्हारे कोई, म्हारे फलाण जी रे नणदोई सागे नौकरी करे तो म्हारे पांगी आ ई कवावती, स्टाफ वाला आवे तो नी बोलणो, घूंघटो राखणो। तो मैं आज भी 50 साल के सारै आ री हूं, म्हारे भी नणदां आळी गली में बड़ ज्याऊं नी, मैं इतो घूंघटो काढूं। तो सही केवै भाई, मनै सै मामी केवै बी गली में, क्योंकि म्हारे नणदां मामी केंता, वा जगत मामी होगी, मामी आग्या, मामी आग्या, मैं सैंगे पगां लागूं, भई पगां लागणो चाहिए। हां, एक घूंघटे की बात, एक आ भी बात है के सासू मां बैठ्या है, ठीक है, सासू मां तो सारे दिन घरे ही रेवै, भई एक दो लुगाई और आगी तो बांगे पगां लागणो, बांगे पगां लागे तो सासू मां हो, जिठाणी हो, बड्डी बड्डी के सारी के लागणो। भई दिन में 10 बार लुगाई आगी नी तो सासू के 10 बार ही लागणो। इयां नहीं के आई जिकी के लागी री, सासू के आंगे तो लाग्या नी थोड़ी देर पहली, इयां नहीं। जितो आशीर्वाद लियो बितो ही कम है, है नी? और चोखो लागे। तो भाई, ए बात थाने केऊं तो थे ए चीज करके देख्या, बींगो रिजल्ट के देखो, टाइम तो लागे ही है। बाकी तो बा के कैई रे, देखी, फोग आलो ही बळे रे, सासू सूधी लड़े। फोग आलो ही बळे, सासू सूधी लड़े। तो ए कई कहावतां आपणे एड़ी अर आज ईं पर शॉर्ट वीडियो और बना द्यूं, अबी याद आगी जणा। तो भाई, ए राजस्थानी बातां है। तो भाई, नुई बीनणी तो, मैं सौ बात की एक ही बात कहूं, नुई बीनणी तो आपके कमरे में जावे नी जणे घूंघट हटाणो चाहिए। और बारै पति देव जी है, चाहे सासू है, चाहे टाबर है, भई, जितो घूंघट में रईजे नी, बितो ज्यादा घूंघट में रेणो चाहिए। भई आपणा राजस्थान गी गांवां गी के और परिवारां गी आ ई रीति रिवाज है। तो आ घूंघटा पर वीडियो बनाई हूं। और बाकी फालतू आलतू नी केणो। देखो, अब कई कई तो के, नणद इयां कर दियो, सासू इयां कर दियो, जिठाणी इयां कर दियो, ऊंधा सूंधा स्टेटस लगावो करे। मैं देखो थाने एक बात और बताऊं ईंगा मांयने। देखो, नणद है जिकी आपगा भायां ने अर भाभी ने थोड़ी छोड़ दी, बोली सी नणद, नणद जी तो कायदो निभावे। सासू है तो भी बेटे सा के 25 साल गो पाळ के करे है, 25-30 साल गो, अर बीनणी आंता ही के दे, "ओ तो सासू गो लगायड़ो करे, ओ तो नणद गो लगायड़ो करे।" तो सासू नणद कठे जासी, मनै इयां बताओ। सासू नणद इयां तो है कोनी के भई बीनणी आळी जिग्यां ले लेवे, भई बीनणी आळी जिग्यां तो बीनणी रेवे, आप बीनणी आपके कमरे में सोवे, और बेटो भी होवे, बो हर टाइम बीनणी कनै रेवे। पर कई कई तो आ चावे के ब्याह कर दियो नी, अब तू तो मैं केवां जियां ही कर। और कई कई तो थे घूंघटे की बात करो, कई कई तो आपके पति देव ने सगळां के सामने माजनो झाड़बो करे, पर बे माजनो एकर तो झाड़ ल्ये, बाद में बे ही पछतावे। है नी, बाद में पछताव भोत हुवे। कई की बातां को बाद में भोत ही पछताव हुवे, सही बताऊं थाने। तो मेरी बात बताऊं, मनै शुरू शुरू में घूंघटो भोत दोरो लागतो। मैं इयां करती री, इयां करती री, इयां कमरे में, बार बार कमरे में जांती, बार बार कमरे में जांती, तो दोरो लागतो। और म्हारा परिवार की पूरी की आ ई ही के भई बीनणी घूंघटे में रेवे। के चूल्हे पर रोटी बणाणी, बे सरकना ही लकड़ी मेरी कदी बाळेड़ी कोनी, फल्ड फुस, फल्ड फुस हो जांती। तो भाई, शुरू शुरू में चूल्हां पर काम करणो, खेत जाणो, गायां भैंस्यां में गोबर गेरणो, और घूंघटे में रेणो, है नी, सारे दिन पगां लागणो, घणो ही दोरो लागे शुरू शुरू में। पर धीरे धीरे मैं को आदत पड़ ज्या। मैं तो रोळो और मचा दियो, साब जी सुत्या के सी सोवण कोन दियो। तो आ बात है घूंघट में। अब रीति रिवाज हुवे, देखो बात में बात आगी, थाने बताऊं, म्हारे की है सासरे पीर की थोड़ी रीति रिवाज में फरक लाग्यो, मतलब लाग्यो इयां कि म्हारे सासू जी गुजर्या, सासू जी गुजर्या जणा बठे म्हारा सासरे में के रिवाज है। अब सासू जी गुजर्या जणा लुगायां आवे घर तांई जणा रोवां सासू जी ने, भई आपां बो उतर देवां, हां केवै भई उतर देवो। पहली तो सासू जी ने रोवां, अब फेर म्हारा वे जिठाणी जी रिया के, के अठे रिवाज है, भई 10, 20, 50 कित्ती लुगाई, बांगे पगां लागो, पहली रोवो फेर पगां लागो। फेर के, आंने उठागे दूसरा कमरा में ले ज्यागे चा पाणी पावो। अब भई मैं कह्यो तो कदी कोनी, आज थाने वीडियो के माध्यम में बताऊं। मैं केऊं भाई आ के रिवाज, म्हारे तो पीर में इसी रिवाज कोनी, म्हारे तो पीर में भई आवे जणा बसां में भाई उतर तो देवै है, चा पाणी कोई पावे तो पा दे, नी उठ ज्ये। म्हारे सासरे में आ रिवाज है, छोटी बीनणी है बे करो वो काम। तो म्हारे जिठाणी के, सुबह एक तो झांझरके भजन गान था जणा मैं 3 बजे उठती, झांझरके जित्ती भी घर आळी पगां लागो सुबह सुबह, जणा बस सुबह लागती। पछे पूरा दिन म्हारे के परिवार मोटो है, जित्ती भी लुगायां आई, पहली तो सासू मां ने रोवो, अर फेर उठगे वा 50-40 है नी, बांगे पगां लागो, अर फेर बांने बठूं सगळ्यां ने एक एक ने कहो कि भई चालो चा पियो, पाणी पियो। तो मेरे देवर ने छोटी बहन परणाईड़ी है, म्हारे दो जिठानी बड्डी जना बहन तो बिठाया रखता। अब भाई मैं करती दोनों बहना है कामण मन ने, शुरू शुरू वो बहुत अटपटो लाग्यो। फेर देखो 12-15 दिन, इया 12 दिन तो हाई आ, तो 12-15 दिन ओ काम करियो, पण 1-2 दिन अटपटो लाग्यो, बाद में नी सही लाग्यो। पण आज इत्ती आत्मा खुश है कि आपा 12 दिन देख कित्तो मतलब आशीष ली। कित्ती लुगायां आंती, बांगे पगा लागती, बार बार पगा लागती। और सुबह ब्रह्म मुहूर्त में 4 बजे हूँ लेर रात तक, रात ने 11-12 बजे क्यों भजन गांदा, 11-12 बजे आंती तो लास्ट में पगा लाग र सूंती मैं सगळ्यां बड्यां गे, काकेर सासू, जेठानिया, सासू सेंग गे। तो देखो, अब चोखो लागे है जी टाइम तो बे 12 दिन घणा ही दोरा कट्या। तो कोई चीज है नी दोरी तो देखो होवे करनी। सगळी कोई भी चीज हो, आपणे राजस्थानी संस्कार, भोजन, जो भी है, बड्डा हूँ पहली जीमो ना, भई पहली बड्डा जीम लेवे, जद जीमो। पहली तो देखो भोत कुछ हो, पहली तो सासू सामे बोली है नी, तो सासू रोटी घाल र देती बीनणी, सासू को इन्ना मुँह तो बीनणी बिन्ना मुँह करके जीमती। अर बोलती कोनी। म्हारी माँ 60 साल के सारे है, 2 साल पहली की बात है। तो खेत के मायने मेरा बच्चा सिटी में रेवे, तो कोई आदमी आयो भाई, सुसरो कोई जेठ जाड़ लागतो लो र केड़ा लागो के ना लागो, म्हारी माँ तो यही संकाळू है। तो मेरो बेटो गएड़ो खेत में, तो गांव में पूछे, और भाई तकड़ा हो के, होशियार हो के, इतो तो समझण लाग्यो म्हारो बेटो। अब बो आदमी के पूछ्यो के धीणो दाणो की है? अब म्हारो बेटो समझे कोनी धीणो के हुवे, जना म्हारी माँ भाई सुणे तो बी आदमी नी है सामले ने, पण ओ माध्यम बणेड़ो हुवे, मजबूरी हुवे। जना मेरी माँ ने ठा के भई इने ध्यान कोनी धीणो के हुवे। जना मेरी माँ मेरे बेटे ने केयो के इया के दे गा है। जना मेरो बेटो कहे, अरे नानी, गा को कुण पूछे, इया कहे धीणो दाणो की है। तीन चार बार म्हारो बच्चो केंतो रियो कि बो कहे, ओ आदमी तो धीणो को पूछे, नानी कहे गा है। मेरी माँ 60 साल की है। तो बस तीन चार बार मेरी माँ कहने, मेरो बच्चो सोच्यो के तो हिम्मत करके बी आदमी ने कह्यो के गा है के। जणो अब सदाई बतावा के वो के, अच्छा, अच्छा, गा है के। जणो म्हारे बेटा ने बड़ो आश्चर्य होयो के ओ तो सही उत्तर हो के गा है, धीणो दाणो की है, गा है। तो देखो, मेरे बच्चा ने बीच में माध्यम बनायो मेरे बेटे ने, के इया कह दे बेटा गा है, मेरी माँ 60 साल की है, है नी? और घर में देखो, आच्छी माड़ी बात सेंग ही हुवे। मैं तो कहूँ 101% जेठ हूँ, सुसरा हूँ, सासू हूँ, सामने कदी नी बोलणो। भाई देखो, ऊंची नीची बात हुवे, जी सेंग घुटे, तो आपके कमरे में जाके, आजकल तो फोन चाल र्या, कोई वीडियो देख ल्यो, कोई और देख ल्यो, थोड़ी देर में के मन शांत हो जावे। थोड़ी देर में आपके पीर फोन कर करके बात बतावा, गलत होवे, पीर आला के कर दी, हैं? अर पीर आला कया कया ऊंधा संस्कार देवे, भाई यूं कहो, मैं यूं कर द्या, गलत है। मैं तो कहूँ पीर कहणो ही नी चाहिए। मैं सदाई हंसती, मैं क्यों लोग तो पीर आला को रोब दिखा म्हारा फलान जिन, मैं क्यों मैं एक ही घणी हूँ, पीर आला ने कदी कोनी कोनी। और आ सोच है म्हारी आज भी, पीर आला ने कोनी का। पीर आला ने क्यूं का, आपणा किस्मत है, है नी? जिस्यो परिवार लिखेड़ो सासरे में बिस्यो मिल गयो, है नी? जिसी सासरे रीति रिवाज सासरे की लेके चालनी चाहिए, है नी? पीर की कदी नी, पीर हूँ तो आपा ब्याह करके आ गया, अब पीर आली रीत ने ले लेके भाजा जना, फिर सासरे आला के मन में आवे आ तो पीर आला ने बूझ बूझ के करे, आ तो पीर आला कह जना कलेश, एक तो बातां बन गी परिवार में, एक आपने मन में संतुष्टि कोनी। ई वास्ते सासू जेठानी कोई परिवार में बाने बूझ लेणो चाहिए और रीत सासराली लेके चालनी चाहिए। जिया सासराला करे नी बिया करनी चाहिए। भी कोई जोई, कोई एक दो इसी हो जावे कि भाई आपणा पीर में इया करता, ए तो कोनी करे, आच्छी चीज है, बा कर ल्यो, बा कर ल्यो, पण बी में भी ऐतराज नी होणो चाहिए सासराला ने, है नी? पति देव जी खुश होवे नी तो लुगाई के आप ही सुख हो जाए। मैं तो कहूँ आदमी खुश होवे नी अर सासू सुसरा परिवार आला खुश होवे तो लुगाई के आप ही सुख हो जाए। आ बात मैं बार बार कहूँ, पहली भी कही अर अब भी कहूँ। तो भाई ए राजस्थानी बातां है। तो भाई मैं थाने कूं शॉर्ट वीडियो बनाई, तो मैं आज शॉर्ट वीडियो बारी बनाई कोनी। मेरी ननद, ननद की बेटी आवड़ा है, तो मैं रेवूं जठी आवड़ा है, म्हारे अठे एक जेठ और रेवे, ननद रेवे, तो के आया जना मने 2 दिन बाहर जाणो, और फेर म्हारे के और काम भी भोत कुछ है जिका ने ठा है, बाने ठा है, तो मैं बिजी भोत रेवूं, और सागे म्हारे तबीयत भी खराब चाले। तो एक दिन फोन कोनी उठाईज्यो, अगले जिके दिन उठाईज्यो, मैं के मोबाइल रखूँ साइलेंट, तो मेरे ज़्यादा दिक्कत हुवे नी, आँख्या मेरे इन्फेक्शन होणा रे ज़्यादा, तो मैं पटक देऊँ फोन ने इन्ने बिन्ने, फेर भी मोबाइल देखूँ कोनी मैं, क्योंकि मने ध्यान है कोई ज़रूरी फोन होसी तो भाई बच्चा आला पर फलान आला पर आ जी। तो मेरी ननद की बेटी हूँ जिके दिन बात कोनी हुई, रात होगी, फेर बोली रात होगी, रात ना करियो। अगले दिन मैं क्यो, अब तो बे गई होली, के फोन करूँ? तो मैं 2 दिन गया, मैं सारा दिन करूँ। मैं क्यो भाई, बने बुलाईजी कोनी, बे आवा ही लाणा, और मेरूँ फोन कोनी उठाईज्यो। और मैं क्यो, के जीवन है, कणाई तो की आजे, कणाई मेरे इत्ता काम आजे। और मैं भेन बेटी ने नी होवे जिस्यो देगे राख्यो। भोत खुश हूँ, मैं कूँ संत, भेन बेटी और बडेरो आदमी किस्मत आला गे आवे। मेरी तो अभी हिम्मत कोनी। म्हारे तीन गांव की पंचायत है पीर में, मेरे इत्ता बीमार आंता, 20-20 जना के मैं टिप्पण भेजती, बांगे सागे भी फिरती, बांगे दिखांती, जांचा कराती। तो मेरा भाई केवे के भाई तेरे कित्ती आशीष मिली है, तेरे के कमी है? अरे मेरे के कमी कोनी भगवान के दे। अब तो मेरूँ होवे कोनी, म्हारा फलान जी शुगर का मरीज हो ग्या, आ पर मने पूरो ध्यान देणो पड़े। मेरो शरीर तो एक टक्के को कोनी, विशेष बीमारी कोनी, मेरे नींद ना आने गी मेरे बीमारी भी, मेरे तो सोचे तो 1000 बीमारी है, तो मेरे शरीर साथ कोनी देवे। ई वास्ते मैं अब कोई क्यूं कोनी करूँ। और आलतू फालतू फोन तो मैं उठाऊँ ही कोनी, पण जरूरतमंद फोन नहीं उठाईजे नी, मेरो बड़ो दुख होवे, सच्ची में बहुत दुख होवे। तो आज मैं खुश हूँ, है नी, मैं ननद की बेटी आसी, मैं जा, फेर मैं काली केवा ए बच्चा ने, म्हारी ननद की है कि मैं तीर्थां ज्यादा जावां, मने म्हारी ननद की कई बार केवे, भाभी थे जाओ, म्हाने कोनी लेज्यो। तो मैं क्यो, अब बात होसी नी, बाने केस्यूँ, थे थोड़ो टाइम निकाल रहा और आपा नी भी देखस्या, चालस्या आपा इन बिने तीर्थ में। अभी बाने मैं सागे लेज्या, ये भी यहाँ तो पहली फोन आयो, मने बारे जाणो, मैं क्यो थे चालो, तो बे आप ही मना कर दियो कि मेरो गोडो दुखे। और बा 21 किलोमीटर की कोई फेरी ही, जना बे गया कोनी। और फेर पाछे आने के बाद में मेरे आग्यो थकेलो, मेरूँ फोन कोनी उठाईज्यो, और मेरी तबीयत सही कोनी रेवे, तो भी मेरे पछतावो होग्यो। देखो थे तो भाई मैं नी जन सेवा, संत सेवा, भेन बेटी हूँ भोत खुश हूँ। और भेन बेटी तो मैं कूँ किस्मत आला गे आवे, और भेन बेटी हूँ कदी नी जी चुराणो। मैं सच्ची आ मन तनु बात कूँ, मेरे तो इत्ती मजबूरी है, पण करां के, मजबूरी है, जद मैं तो नी एक ही सोच राखूँ, बाकी तो जाने राधा कृष्णा, सीताराम जी, कुलदेवी, लक्ष्मी माँ, जो भी है मेरे देवता जाने। पर मैं तो अब एक ही सोच कर ली, पछतावो होवे तो होवे भाई, जरूरी काम पहली करूँ और जिको ना जरूरी होवे बिने छोड़्या रखूँ। फेर याकु राम जी करासी जिया से राम जी करावे। देखो मेरे 2 दिन पछतावो रियो नी, आज मेरी बात होगी। अब आजी बे कोई बा, काम तो मेरो भोत घणो है। क्यों काम मेरो इया है भोत घणो कि मेरो बेटो आयोड़ो है, इंडिया हूँ बारे रेवे बेटो आयोड़ो है और बो मेरे जाने की तैयारी करे जना। अब कोई आजे दो चार मेहमान जना मैं तो भाई बांगा काम में बिजी हो जाऊँ, जना भी दिक्कत तो है ही, बच्चा की तैयारी करनी, काम मेरा भोत घणा है, भोत घणा, तो ए वास्ते भोत ही बिजी रेवा। तो भाई ओ वीडियो बड़ो तो बन गयो, तो और कोई भी जरूरी वीडियो कमेंट कर देवो, मने लागसी नी ओ वीडियो बनावणो चाहिए, बो बना देवां, मने या लागसी ओ कोनी बनावणो तो कोनी बनाऊँ, थारो तो केने ही सारे है, है नी? तो भाई राम राम, ए राजस्थानी बातां। आग्यो देखो, ओ म्हारो बेटो आग्यो ब्लॉग में तो। ओ जिसी म्हारे इंडिया में बारे रेवे, ओ जावे जणा बठे कई चीजा मिले कोनी, तो लाई लाग रिया है, और भी ऑनलाइन काम वगैरह भोत बिजी है। ई खातर पेट बड़बो करे, इने सारा दिन छेड़बो करूँ, तने रस्सी वाली बस में चढ़ाई हो, रस्सी वाला अंदर अंदर तो मन रोज आवे। के करां।